O, uling kakayari pa ing Mother's Day, panyagutan mu ne pin i ma mu. Napun pa mu, ma, mag-post ka. Ma, kaluguran da ka, ma, e gana-gana. Happy Mother's Day. O, ngeni, panuasan na ka mung pinggan, maibug mu neng laklakan. Siya pu yu, makanyan kayu. Nanung, pati kayu pa mu pabalu-balung happy, happy Mother's Day. Tapos ngeni mu, kung makasagut kayu, makanyan kayu. Pangan yu rin pengari yu. Te luguran. Magdabug-dabug ko pa mu. Tapos mu, napun, balamu pa mu, maibug kang gumaga ketang post mung kaluguran da ka ma, nung e dahil keka, e ku mabie. Ba, katindi yu. Nanung gagawan yu? Happy, happy, happy Mother's Day kayu pa mu. Tapos ngeni, kulang na mu panagkasan ye i ma yu. Kalokuan yu. Tapos ngeni, utusan na ka mu, e na ka utus. Maibug me pang laklakan. Kung sagut-sagutan me pa mu, balamu, wali me mu. Katindi yu. Nanu kung klasing. Tapos mu, nung atin mu bulaklak, dinan me, amu mu, ini. Kalokuan kekayu, ne? Napun pa ing Mother's Day, napun pa. Ngeni, daramdaman ku ta, mipapatyan na naman kita, gulisakan na no na naman. Ay. Pero mig-post ya napun, Happy Mother's Day. Ma, sana, kumaba ka pa bie, sana, nanu pa itang sinabi na kasi? Nakalkal ne kakaba e. Kulang ya mu ketang makanyan a kaba, ing post na. Kay tepang pusu-pusu, kay heart. Tapos, tepang pabula-bulaklak. Tapos makanta mu. Kaya kami tas a presyon, e. Ay, ta. Kakayari pa ing Mother's Day. Ikayu sa, ay, luguran yu la, luguran pengari yu. Masakit ing alang pengari. Ay, kasakit, a kasakit. Kung makasagut kayu, balamu, ninu kayu. Takay manyad ko pang pera. Imbis na ilang dinan yu, ikayu pang manyad. Ing masakit, ne, kita metung nang kapatad. Talasawa ne. Manyad ya pang pera kang ma na. E naman bawal ta. Pero magobra la. Pero tapos i ma na, maglaku ya rugu. Kay pota rugung, "Ma, dinan mu na ku pera." Nanu pa mu? Nanung, potang ating okasyon rugu, ala lang paganda ring anak. Pengari rugu, ila, da rugung manutang lang, paganda da la. Tapos, ay, makakait pa ring, kay, ring anak ngeni, masyadu lang matindi. E ka lilibut, ana, e ka lilibut. Kaya bira-bira, ala na pin man. E pa man menos pinggan, ala pa man kay. Ay, makakulamil. Sige. Mitas ku presyon. Kaya gewa ke ing video ngeni dahil kayari na pa ing Mother's Day. Ita ya. Gulisakan na no na naman.